Dèyaq gø kàngpè mòngkà tá dvzaqshìlv́m bø̀í mvshǿl kà vgō nø rvcv́ngcèrì nø døngman ràe, kàsvdiq døng ràe, vyá mvdaq wa we mòngkà íe. Kv́m vsvng Kristu rvcv́ngcèrì kadø cv́nrà we, padø cúnshìrà we dang, gvray shóngnøt kèní linaq nìe wae. Namaq góng nø gvray dvpvt cúnshì nø ang dvpvt shvgaqshaq ang wv́mshì we núngpà èwáshìnøng. Ang svng shèrúngshìnøng. Namaq nø shànshér pvlàcè vdóng taq wedø dvzømshì vdue. Wemvdv̀mø rvgaq yabàn mv̀rshv̀m mèshèmvtshìnøngni, gvray ang nøt shvla we, ang wv́mshì we, køt gøm shvlá vtvng í we svng, namaqí shá lúnlv́m dvpvt, namaq tiqnøt tiqgóng shvngbe nàshv́rshìnøng taqsórí, ang shv́r shèmvtshìnøng wae. Yadø sháò cà nò, svngli góng svng chut gu rò nø, vsvng shv́r góng svng dvchøpshì gwashì gǿ nø, gvray mv́rdv̀ngø kàsvdiq døng vsvng døngman vsvng wa nø dvdu nòe. Roma 12 tut tiqzit kèní níciq yv́ng lúnshìe. Vrá Luka 16 tut 10 zit kèní 13 ciq taq, gvray mv́rdv̀ngø gø, vsvng mv́rdv̀ngø gø, cv́m vtvng lòng taq kv́mv́m vrv̄m gǿ nø, mvme luq lòng te lòng taq gø kv́mv́m vrv̄me wae. Vrá cv́m vtvng lòng taq màdøngman gǿ nø, té luq lòng taq gø màdøngman. Wervt nøngmaq kagǿ gø gvray shànshér pvlàcè tvrà taq døngman dø ngv̀ng døng dø wáshì ràe, cv́n ràe. Wedø mø̀í tiqni nv̀m taq angcé kvt èlíng èposhì nayà, mvmv́ng mvshèr kà èshø̀n, tiqdv́ng vsvng vnvng màrv́m màrá èvl lòng nø, gvray vdóngø vl vsvng mø̀í wa lòng dvtanshì we íe. Vrá døngman dø v́lsháshì vsvng nø kadø íe wa lòng dvda mì. Vsvng vdá mvgàm rì chø̀m taq mø̀íni bv̀nlì wa we taq angkàng gǿ, angkàng rvp mv́rdv̀ngø gø, angkàng rì màvlv̄m we rvtø̀ taq ínìgø, dvzømshì we vsvng tiq gǿ nø, rvtø̀ mandø shòshò wa nøt lømløm dvzaqshì we, màyà mvgvm dø màdvda mò, karvtø̀ kadvgvp ínìgø tǿngtǿng wa dvzømshì we gǿ svng nø, chø̀m angkàng chø̀m bv̀nlì wa rìí nø gvzà vlǿmá mò nø, nøt shø̀m we íe. Dvzømshú wegǿ mvdv̀mø gø gvzà shóngshì we, vdècè dø vdè dø dvda mò, dvzøm gǿ nøt tǿng kv́mv́m vrv̄m lòng svng mvrøt we, nøt shø̀m we lú nò dø, dvzømcè gǿí gø vdè ang mvdv̀m taq bv̀nlì angkàng gǿí vlǿmá mò we dvgùng lú nòe. Døngman we angò mvshv́l pvrá dvzøk nø, dvzømcè wegǿ nøt taq døngman dø vl lòng í we íe. Welòng dø kàngpè Yesu svng cv̀n vsvng kv́m vsvng nø, dvzømcè shvlá vtvng wáshì rà we svng dvshat vdu we íe. Mati 24 tut 45 nvng 46 taq cv̄nshìlv́m v̄le. Dvzømshú tiq gǿ tǿngtǿng wa dvzaq dvkv́ngshì we svng yv̀ng bǿò kvt, shá bǿò kvt nø, angkang pèí ang svng vdu dø èwàá ma, vmè daq kv́mv́m nàrvm dá rì, wa nø dvzømcè bv̀nlì wá lànglìé, cv̀m we bv̀nlì taq gø nà nø kv́mv́m nàrvm dá rì, ngàí nà svng mvmé dang taq dvzv́rlv́m íe. Nao angkang pè dvbúrà vdóng ègòng rá vlú ngòe. Wē Màtí 25 tut 21 ciq taq rø lúnshìe. Màtí 24 tut 42 taq gø v̄le. Wervt pán dèshatshìnøng pàwá wani namaq angkàng pè nø ka rvtø̀ taq di daq we mèshánøng wae. We mvdv̀m tiq Korintu bì tut níciq nøngmaq kv́m we rvcv́ngcèrì kagǿ gø shøpshú íshàe wae. Shøpshú wa we nø bàndà ting, vdè góng, vdè nøt, vdè laqyà svng shvlá wa rvkøpshì nø kv́mnøt ní vyáshì nø døngdøng wa cv̀n lòng nø shøpshú shvlá íe. Vdè svng shànshér pvlàcè vdóngø rvdashì we íe. Wervt shøpshúrì taq mvdø̀ng v́lrà we dang nø kv́mv́m vrv̄m lòng íe wae. Dvtø̄m kaq taqø Pilipi vbìtut shvtciq kèní dvgø̀ciq taq v̄le. Lv̀ngdø̀m taq vnv̄m rìé, dìng we pà ínìgø, shvring vdu we pà ínìgø, døng we kapà ínìgø, shv̀ngkà shvlá pà ínìgø, mv́ngshèl we kapà ínìgø, laqyà shvlá vl nìgø, shvring shìlv́m vl nìgø, yarì svng dèdvmnøng. Ngà yv́ng kèní ècv̄nshì bǿshà rì, nàto bǿshà rì, ètá bǿshà rì, nvng èyv̀ng bǿshà we yarì ècv̀nnøng wekvt mòngzø̀l gvray nø namaq nvng tiqdø vl daqe wa nø dvzv́r Poloí shvngø̀mré kaq svng dvshat we kà íe. Yayv́ng na ròe pamvra.